Prossima, ah, vado. Forse io sono a caccia, come io sono portale, quindi portale, allora, ciao. Guardate che